Ngai khumei tanu nyi ba. Kungsung, Chingyang sung ka phe nai fawai kam han. Anang ka kari parking tu halai mai si. Kai di kan chingai si. Amung kar tu ka hat nung nyi ba. Pichete kiman gari ase, pichete ami tension laga bostu. Dui rasta phale jabo koi na. Aha, kiman din ahise, eitu karone eitu bonai di ase. Kungsung laga bosti phale jabo. Halai kai, mani wala mo minit ni jam yahan. Kai parking tu bai si kai kai. Sei, ini kai langan sengai sihan dengan ba? Kari office kong lam ohan. Kong lam ohan. Yam lei ba, yung kung the, lei bu yung su han, haba ni, ami haba gai e han. Sum bu ba man gi du, ba lei man ga nyuk du, ba mi hi tau the du, ha, cha du ga nyam nu. Ba lei man ba ma, sum bu ba sai pung du. Sum bu ba ga man mi ku su lok du. Mi henang ga pabai in silgang tau the tiktik e. Pabai ya ka tau the. Wong man in du. Kada mung bai ka su lok the. O zeng nang lok the. Mi henang ga Israel amai tau lang ba hum am ma nyi ke. Pabai ya ka amai sa lai. Aba kungsung ka hi dai dai ba nang ga, pilam ka ji ba nang ga, kungsung nang lak e. Alai man ba service huk, aba kai phup ta an ji wan ji ngai si tam ba nyi ba, anang ga alai, chinai lungong bai siu da ba, chin Tamlu area ga ma bu tha, ada council chairman tha, ada ma bu sai bu tha, ma suk nying ba man ba, chin ya ba, ka ang ga mani sui, ya han ji ngai si kap chan, ka ang ga phu bai dan ba gai, haba nyi mai tang ba ma jam e. Mashuk lai, chaba kungsung kara ground lai ngoi da ba, am ba ga mung ong si kungsung nang lak e, mung ong si ya ba ha tan hu nyi ba, halai kap chan da, mi hau hai wa lu si ni si bi, kam ba, chinai, pura nam sang, halai headquarter lai kam ba thai, halai ya han nyi ba, halang mo, chinai chung ga, haba kungsung ga hu mai bai ba, mat ga muhi man ba, muhi man chang ba, kungsung nang lak e, phup ta ba an ju ngai si tam ba kap chan nyi ba e, sei, chin thai ba nang lak the ga ha tan hu nyi ba. Halai, chin kungsung nang lak hu mai, chinai, ma bu da ga man ba, aba gai, ka ang ga phu bai sa bu mai jam e man ba, aba gai thin du si u nyi ba, hanang ga hibak ap nyi ba. Halai, wang tum sui nyu ba. Chene aweng pham nyi ching. Chene Tamlu area. Lu bulong ba. Ning ba man ba the. Halai sini. Chene ching su ga. Lung han ung han tang alai ga ba nang ga. Ham kungsung am yo. Kam ba lam ga. Ji ba nang ga. Sang ha cho. Mani suai mung ong ai. Phu ba ya nyi ba. Mung ong pei cho, ham bung ha ba kai ya nyi ba ha nang ga. Ha ba kai i sing ga. Lu bulong bu tui. Mani nga wa cho, yong han ni si ba nang ga. Mung mai ai. Ham kungsung nang lak tui. Chinai, sapa si da. Chum mung ga. Moila. Ham ini sang ba wa lam mo. Man ba moila suan singai si. Sang. Chum mung ga, am mung ga. Yong ga singai si pi nyi ba. Sapa pang dek. Sapa saban. Sapa pungsak. Sapa kung ya, amung amli cham yong ka de, sai ka mai ta nu nyi ba. Kungsung public khumei, abakai chin nang la khumei, bau lei man ga u han chingai chi sang hibak han hiba. Hai pa yu, hai pa pang yu, abau mong ong sia nyai. Ai ba mong ong sia nyai. Long bang pa, se bang tu ko mani nyai. Pa hibak, chinai lungwang ba ga hibak manai, chi hibak ai sung nyi ba. Bang tam si sung nyi ba, sini u sung ma bu, ada kung sung nang lak te, ada ching ni tap ke bu, nang lak ma sik, tai u le bu, yo ba le bu, pai nyi ba, Abung hatau ngai tan ni ku nang ka long mong mai ba ha sa tan nyi ba. Ngai me cham, o mai pai ba. Chena lam ba bu, chena sauban, Doctor Phongsak, Engineer Akung Kungnya, te so ma sik tam lo ku bu, kang ching ku bu, chi la le bu, ti ma wo le bu. Ka bu ai pai, nyi ba sang ka, am pa ka, song ba ka. Mong mai ba, haba tan hi ni ba. Kung sung nang lak hi, hibak pa ga, pa yong paisa pa ga, chu hi, haba kai, receive ba ya ni ba, sini yo, haba sem, ya ka ba nang ga, so ngai yo, nya nya, chena nang lak te ga, mong mai ba, haba hak tan hi ni ba, ma cham ga so, security, chena o si ba, mo de ba, so ma sik ong hi, haba, sing yom nya, so, ching su la ni ba, village guard te, so ma sik nyi ba, ada, abung ko, hibak te gi, bang hi ni ga yong si, yu ku nang ka long hi, ong yang ba, mong mai ba ha tan hi ni ba. Ana ga sini, chena kung sung, chi la, wa, ta hu an na, chi bong thau ba te khan, kap chan long ba ni ke, ana ga, nung hi ngai, nying ba, nang lak, chu dai, idea, policy mai ba ya ai chai, chena kung sung, haba, expansion yai, tai han kap chan te nyi ba. Ana ga, chi bong huk hi ka, hung lam de be sang ka, huk hi ka, bong lam de be sang ka, tau su kap tan ka, mai te ka tahan, aba, mang khang ka, abung o nyu de, yang ayo nyu han, ana ka, aba kung sung, bang long tha si se, ching su le bo le, ta ba si bun da kwan, ana ka, sang ba ka, chena kung sung, ta ba si ba ka, long hu an na, chi bong ai, mu kung mang khang ka, tu sa ma chai, pai u ba nang lak te ka, mong mai ba, ada, haba ka reception, habung ka, ni sang ba, tuni lak ba, long ya ba nang ka, long ka ga, ke ni ba, jo, ka ngai lam mai, chi bong po ba tan ba kai, sini. Hibak, luang i, tan cham luang mai, kang bong, pini ban ta sai de ke, jo, ka ngai, chi bong sa ngai lam lam ba, tan cham hibak ka, chung nang u si ke nyi ba de, Germany mo de ba, hai ka mara mo de ba, mi chik nyi ba sang ka, chung su ka, ngai lam lam ba, mai ba de, so, council member te, kang bra te, te so na e te, nya bong te min yang a chi bong hop ka nga chang a sini. Hibak kang bong pini tok ka tai kai kang, ba MLA han tang nyi ba. Hai a, chen mai ba ka nai, cho ka lang pa chi pam bo me ba, han tang bai sai. Ka lang ka nya nya, "Thank you God, thank you Lord," sai han. Long ka sang de ke sai ta nyi ba. Hana ka, sini abong e, ba kai long ngan da chai si, yu ka ba ya. Kang le bu mo hi man, pi sai nga yo tai nyi ba. Hana ka, sang ma chawang taba sini. La, step la kam chai da ni ba, ga bu nga nyu ta hibak ga, tau su kap tan ga mi, ta te ngoi te ba ga, te ga ta han chai, wa mang khang kap tan, a bu ngoi nyu te, nga yo, yang nyu mai su jiwang tau su kap tan, tau khan da ba nang ga, yang nyu mai tu si yo chai, a bu hop ba ga te ngi, ala yang nyu, ha ma ta chong sa, mai ma chai te ba nang lak te long ni ba, lang dong lak ta ga, ni ba ma, man ba te long ni ba, ha te yang nyu mai nyu an, ana a bu ngi, hop ba te ngi ya si ma chai, o mok ba nang ga, kang ka mani suai, kang na lam mo ba sai ba yom ba long nai, ti khan tau su kap ta long ni bai, anang ka, cham ka, mang kang ka kete han, tai ba nyu ka te, sai, sa lo ba hai ni ba, thank you. Ngai, thai ba kap chan, ka bai mo hi man yu ai, kung sung pastor ka, hop kan sing ai si hibak han ni ba. Kap chan tamai, ai chim bu ba le man ga pop sha. A dok wang shu lung ba, amai che yong ka gang. Nyung nyoi, a ba ka dong nyi ba hu mai hu han. Nang ai ching lung, ka dong nyi nyu hi jong lam pu li ga. Ba, nang lak du yang han ching ai si. Cha li lung han ching ai si, tamai nyi ba, hu lu nu shi wi. Wong cham, wong cham da ok pa tang a ta han, ning i te ngai chung bu ning i shau du, ning i lam mu du. Yam le ok ba sha mu ba ning yum sha ba kap chan de ta mok pa man ni shi mo ma long ba yu ai Jisu Krista le men ga pop nyai. Amen. Ka hu dai, a ba gai, kung sung ching lam ga, a lai kung sung, ong ba lam ga, ong gan ching ai, ka mai ta ni ba, lam pu li mo i man chang ma.